Koq'innej kob'eyb'al k'al yipalil koq'anej. Jayan jetoq yet 6 way xajaw agosto yin q'inelay tz'ib' yuj sk'ual heb' akaw ajkonob' yul smasanil yib'an q'inal. Hoqon tzaloj jab'en masanil nab'alej, axka chi' q'anej, tze' q'anej, alq'ol q'anej, txum q'anej k'al saqach yin nachaj el iloj un. Junxanej hoq yun q'inelay smasanil kob'eyb'al. Chach jechb'anej yet 6 way xajaw agosto ti', hoq chayil yich elaw yet 1 lajwi chuman, masanta yet 5 yay k'ualil, hoq yi' sb'a b'ay snahil kuyuj yet NUFED b'ay konob' Tz'uluma'.